Jna'oj lek k'alal ololun to ox e ta jk'elanan ep pelikulaetik ta kololal. Y mu xka'ibe smelol lek k'u yu'un, k'usi razón yu'unik ti k'usitik ta spasananike. Xane' k'usi no'ox ta jnopilane, k'usi más tsots sk'oplal ku'un ta xka'ibe to smelol lek ja' boch'o ja' lek k'usi tspas y boch'o ja' chopol k'usi tspase. Jna'ojtik lek ta kaxlank'op, ti jkotoltik jna'ojtik jech van ta xkaltik ti boch'o ja' bueno y boch'o ja' malo. K'ajomal ti tsots sk'oplal ku'un o ta kololale. Konke me laj jna' boch'o ja' leke y boch'o ja' li maloe, jna' xa boch'o ta jk'an ta jpoj, jna' xa boch'o ta jk'an ta spas kanal. Y jkotoltik kristianotike persa te oy ono'ox ta jnopbentik li chib lo'il jech chak k'ucha'al li k'usi lek, k'usi chopol. Pero mu'yuk ta jnoptik k'usi razonetik yu'un ta spas jujun persona ta skoj ti k'u yu'un lek k'usi tspas un li yane y k'u yu'un chopol k'usi tspas un li yane. Yan buelta chisut ta swenta li ejemplo laj kak' ti mu'yuk ta jak'be jba k'usi razón yu'un ta spas jun persona k'u yu'un ti ja' malo sbie y k'u yu'un ti ja' bueno sbi li jun persona. Y ja' jech ep ta jkuxlejaltik li' ta ora ta sba banamil ti oy boch'otik lek k'usi tspasik y oy boch'otik chopol k'usi tspasik. Ta jkuxlejaltik li chij-ech' ta banamil, mu'yuk ta jlo'ilta ta swenta Dios ni ta jlo'ilta ta swenta boch'o ch'ayel chbat, boch'o lekilal chbat ta skoj k'usitik ta spas. Pero oy ep kristianoetik ti ta jchi'intik ta tajimol o ta lo'il o ta abtel li skotolike. Y ep k'usitik ti chopol ta spasik y ep boch'otik ti lek k'usi tspasik. Pero chalik noxtok oy jun jbel lo'il ti ja' chalik: "El fin justifica los medios". K'usi tsk'an chal un li va'aye? Ke oy k'usi chopol ta spasik pero ke ta slajeme lek k'usi ta slok'es. Y oy boch'o ta smak sbaik o, o ta spoj sbaik o xchi'uk un ti jech, swenta ta spasik k'usitik chopol ke yu'un tskuyik swenta slekilal más epal kristianoetik o ta slajeme xu' lek k'usi ta xlok'. Y oy k'usi un ti tsots sk'oplal tsk'an ta jna'tik o ta jk'elbetik smelol ta swenta jkuxlejaltik jech chak k'ucha'ale. Porke ep kristiano ta slo'ilta, ta xal ta swenta ti ep k'usi chopol chk'otan ta pasel ta jkuxlejaltik ta orae, ke ta jnoptik ta swenta ja' ta skoj yu'un ep xa jtoyobbailtik, boch'o ja' jch'unolajeletike tslo'iltaik ta swenta ta skoj ep xa jtoyobbailtik. Jech oy parte razonetik yu'unik ta swenta boch'o ta slo'iltaik jech chak k'ucha'ale. Pero batkutik noxtok ta swenta gobierno ku'untik ta jlumaltik o ta sjunlej banamil, ke boch'o chal: ja' ta skoj ti ajvalil mu'yuk lek ta x'abteje, ja' yu'un jech chk'otan ta pasel. Ja' ta skoj ti yu'un li'e oy k'usi chopol chk'otan ta pasel. Y ta slajeb k'ope oy razón, pero oy bu mu'yuk razón noxtok ti k'alal mu'yuk k'usi lek ta xich' pasele. Ta slajeb k'ope skotol k'usi ta xich'an pasele oy smelolal ku'untik jujunutik, ma'uk ta skoj yu'un ta jk'elbetik slekilal o xchopolil jun jchi'iltaktik bak'in, sino ke bak'intike ta skoj ta jk'el no'ox k'usi lek chka'i jtuktik. Jun ejemplo ta xkak'boxuk ta swenta un ti li': k'u yu'un ta xkaltik ke ma'uk ta smul ajvalil, oy bu parte ja' smul, pero oy bu ta jmultik vu'utik. K'u yu'un? Yu'un li k'usi ta jk'antik ta jeltik li' ta sba banamile tsk'an ta xlik ta jujun vu'utik. Ta xkak'boxuk jun ejemplo: ep boch'otik laj yalik ti k'alal ta x'och ta ajvalilal li ajvalil ku'untik ta ora, ti ja' Andrés Manuel, ti oy yik'al ta xlekub, ep k'usi ta sjelilan. Y ep boch'otik oy ta skontra ti xa ta xalik: ji'i, mu'yuk k'usi ta xjel. Y k'alal k'u x'elan oy ta orae ta xalik: bi, mu'yuk k'usi tsjel. Ta slajeb k'ope ma'uk jun ajvalil ti xu' yu'un ta sjelbe snopel li jun kristiano, sino ke vu'utik tsk'an ta jel jbatik. Kak'tik ejemplo k'u to'ox elan ta xve' uk un li kristianoetik ta vo'one, ta sventa k'alal yantik to'ox ajvaliletik oyike. Ja' jmuk'tikil jk'ulejetik ta xich'ik komel li tak'ine, mu'yuk tstojan spatanik li jmuk'tikil empresaetik ta x'abtejanike. Y ja' oy to'ox ta sfavoranik skotol chak k'uche'ele. Y och un ti li ach' ajvalile, ta orae ta xa ssujatik ta stoj spatanik li jmuk'tikil abteletike, skotol li yantik muk'tikil k'usitik sna' x'abtejanik, fabrikaetik, skotol k'usie ssujatik xa ta stoj spatanik. Ora ep apoyoetik laj yich' ak'el ta sventa jchanunetik, ta sventa yantik kerem tsebetik. Pero k'usi chich' pasel xtok, oy sreglamentoal k'u x'elan tsk'an ta jtunesantik para ke xu' xlo'avan jun beca, xu' xlo'avan jun apoyo. Tsk'an ta xapas kumplir li', tsk'an chapas li', tsk'an chapas li'. K'usi tspasik un ta ora li jchi'iltaktik xtoke, ta snopik, ta xak'beik jayibuk stak'in li boch'o oy yabtel spasoj konvenio xchi'uk li ajvalil ke xu' te x'abtej, y ta x'ak'bat, tspasbat komprobar ti xu' yu'un ch-ak'bat li s-apoyoe. Entonces bu ta xjel un li kuxlejale? Sigue oy j'elek', sigue oy bu chich' elk'anel batel o li tak'ine, sigue oy bu chch'ay batel o li tak'ine. Ahora me xu' xkaltik ta skoj smul ajvaliluk? Mo'o, ta le' olontal yantik to'ox ajvaliletike ja' no'ox ti ja' jk'ulejetik chve'ike. Ta ora jel jutuk un, chkich'tik xa jipbel tal más tak'in un li vu'utike. Pero sigue te un li lo'laele, li epal k'ope, li k'usi chopole, sigue te un. Mu'yuk k'usi chjel ku'untik ta sventa li k'u x'elan jelilantik ajvalil, xu' yan no boch'o xich' tik'el ta yan periodo me kuch yu'un noxtok li ajvalile. Pero sigue oy o li lo'laele, sigue oy o li k'usi chopole, yokel ta jpastik o li k'usi mu'yuk leke. Bu ta xlik un che' me ta jk'antik ta jeltik li jkuxlejaltik, ta jkomtsantik li k'usi mu'yuk lek sventa jlumaltik, sventa xich' jelel batel li k'u x'elan jkuxlejtik li' oyutike, kambioe ta xlik ta jujunal ku'untik. Ma'uk ta jak'bot ta sventa me yu'un jch'unolajelot, me ma'uk jch'unolajelot, me ech'em xayakub, me ech'em xa'ilin. Ma'uk ta jlo'ilta ta sventa skotole. Pero jujunutik xvu' ku'untik ta jeltik li jkuxlejaltike, ta jeltik li jnopbentike. Ma'uk jmalatik ak'o sjelbutik tal jkuxlejtik li ajvaliletike. Me ta jun religión k'uxi no oyutike, ma'uk jmalatik ak'o sjel xkuxlej noxtok li boch'o jcholk'op o boch'o jnitvanejetike. Vu'utik ta jeltik li jnopbentike, vu'utik ta jnoptik bu k'alal ta jk'antik jelel ch-ech' li jkuxlejtik li' ta sba banamile. Bu k'alal ta jk'antik ta xpastik markar jun k'usi jelel ke mu ko'oluk x'ech' o li jkuxlejtik xchi'uk li yantik kristianoetik li' oyik ta sba banamile. Jchi'iltak, ta jk'an ti ak'o jtunestik li jnopbentik ta sventa li'e, ti ak'o jeltik li k'u x'elan jkuxlejaltike, jkomtsantik li k'usitik mu'yuk lek ta lek tskomtsan ta jkuxlejaltik, ti ja' no ta jchanubtastik ach' ch'ieletik ta spasel k'usi chopol ta xch'ianik tale. Ojalá ke oy bu laj sta stu li k'usi laj jlo'ilta jutuk li'e, y jtunestik batel ta jkuxlejaltik sventa jeltik el jutuk li jnopbentike. Me te kuxulutike ta yan semana ta jmeyosión jvideo y yan buelta chkalboxuk pasbeik suscribir li jkanal, pasik un komentar k'usi chak'anik ta jlo'iltatik ta yan buelta, y li' ta jkomtsan yan buelta jredes sociales sventa xapasik un seguir. Y me oy boch'otik xavojtikinik ti tsk'an chchanik jk'optik bats'i k'op kaxlanetik, oy jun jpágina ta Facebook para ke xu' xapasik seguir noxtok, y jech xu' jpastik el jpuktik batel más li jkulturatik ti ben jun yutsile. Jk'el jbatik ta yan buelta.